ပီႈၼွင်ႉ ပၼ်ႁႅင်း တူၺ်းငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် လႅင်းသၢႆၽႃႉ လႄႇဝၢၼ်ႈလၢဝ်းမိူင်းၼႆႉ ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈၵေႃႉ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ထုင်ႉၼႃႈလိၼ်ႁိၼ်ၽႃ တီႈၼမ်ႉသၢႆးၼႆႉ တေလႆႈႁၼ် ပၢင်ႇပဵင်းဝႆႉသေ ၼမ်ႉၵႄးၼမ်ႉႁွင်ႈၵေႃႈ တေမီးတင်းၼမ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶမ်းတီႈလူင်ႁဝ်း ဢၼ်ယူႇသဝ်းၼမ်ႉသၢႆးၼႆႉ ႁဵတ်းၵိၼ်ၵၢၼ်သူၼ် ၽုၵ်ႇသွမ်ႈသေဢမ်ႇၵႃး ႁဵတ်းပႃးၵၢၼ်တေႃႉမၢၵ်ႇႁိၼ် ၸွမ်းၼမ်ႉယဝ်ႉ ဢိတ်ႇမၢၵ်ႇႁိၼ် ႁဵတ်းပဵၼ်ၶႅပ်းသိူဝ်ႇၶႅပ်းမုင်း ၶိူင်ႈၸႂ်ႉႁိူၼ်းလုမ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မီးၼမ်ႉၵႄးၼမ်ႉႁွင်ႈၼမ်လႄႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶမ်းတီႈလူင်ႁဝ်း ႁဵတ်းတီႈလိုဝ်ႈတီႈသဝ်းတီႈၵျေႃႇ ၸွမ်းၽင်ႇၼမ်ႉသေ ပေႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ႁိူဝ်ႉမႃးလႄႈသင်၊ ဝၼ်းဢိုတ်းလုမ်းဢိုတ်းႁဵၼ်းလႄႈသင် ဢွၼ်ၵၼ်မႃးလိုဝ်ႈသဝ်းၵိၼ်ၵျေႃႇ ၸွမ်းသုမ်ႉ ၸွမ်းႁၢၼ်ႉတၢင်းၵိၼ် ႁိမ်းၽင်ႇၼမ်ႉၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ မၢင်တီႈၼႆႉ ႁဵတ်းပႃးတီႈလိုဝ်ႈၼွၼ်း resort ဢွၼ်ႇၼၼ်ႉသေ ႁပ်ႉတွၼ်ႈၶႅၵ်ႇ တီႈၸမ်တီႈၵႆ မႃးပၼ်ႁႅင်းၼၼ်ႉယူႇ။ တီႈလိုဝ်ႈတီႈသဝ်း တီႈဢႅဝ်ႇလႄႇလၢဝ်း ၸွမ်းၽင်ႇၼမ်ႉၼၼ်ႉ တေမီးယူႇလၢႆလၢႆတီႈ။ ဢၼ်လႅင်းသၢႆၽႃႉ လႆႈဢႅဝ်ႇလႄႇၸွမ်း ၸုမ်းႁဝ်းႁႃး မႃးထိုင်ၼမ်ႉသၢႆးၼၼ်ႉတႄႉ တေမီးယူႇႁႃႈတီႈ။ တႃႇသွင်တီႈ တီႈႁိမ်းၽင်ႇၼမ်ႉသူမ်ႈ လႄႈ တီႈၽင်ႇၼမ်ႉဢိမ်းပွမ်ႉတႄႉ လႆႈၵႂႃႇမိူဝ်ႈၶၢဝ်းသွၼ်းၼမ်ႉသၢင်းၵျၢၼ်ႇယဝ်ႉလႄႈ ဢၼ်ၵိုတ်းဝႆႉယူႇ သၢမ်တီႈၼၼ်ႉ ၸင်ႇမႃးႁူမ်ႈၵၼ်သေ ႁဵတ်းဢွၵ်ႇပဵၼ်တွၼ်ႈၼိုင်ႈၼၼ်ႉယူႇဢေႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေလႆႈႁၼ် လွင်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶမ်းတီႈလူင် ႁၢင်ႈႁႅၼ်းႁဵတ်းဝႆႉ တီႈဢႅဝ်ႇလႄႇလၢဝ်း တီႈလိုဝ်ႈတီႈသဝ်း ၸွမ်းၽင်ႇၼမ်ႉႁၢင်ႈလီၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈလႆႈသိူဝ်းၸႂ်ၸွမ်းၼႆ လႅင်းသၢႆၽႃႉ တေထၢႆႇၼႄ ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်း တူၺ်းငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်ၼႆႉယူႇဢေႃႈ။ လႅင်းသၢႆၽႃႉ ပေႃးၸႂ်ထိုင်တႆးၵေႃႈ လႆႈၵႂႃႇဢႅဝ်ႇလႄႇ ၸွမ်းၵၼ်ႈၽင်ႇၼမ်ႉပၢင်ၼၼ်ႉ ၵမ်းယႂ်ႇၵမ်းလူင်ယဝ်ႉ။ ၼႆႉတႄႉ ပဵၼ်တီႈလႄႇလၢဝ်း လိုဝ်ႈသဝ်းၵိၼ်ၵျေႃႇ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၶမ်းသီႇလႃႉ Resort ၼႆသေ ပဵၼ်ဢၼ်တီႈၵတ်းယဵၼ်ၸႂ် တႄႉတႄႉၶႃႈယဝ်ႉ။ ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း လႆႈႁၼ်ယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်တီႈ 7 KM Resort ၼႆသေ တီႈၼႆႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တီႈလီၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်။ ၼႂ်းၼမ်ႉၵႄးသႂ်သႂ် ႁၼ်ပႃပဵၼ်သၢႆပဵၼ်ၽုင်။ တေမီးၸၢင်ႉ ဢၼ်လႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ရွၵ်ႇၵီႇ ၶီႇၸၢင်ႉလႄႇလဵၼ်ႈ။ တေလႆႈထွမ်ႇသဵင်ၽဵင်းၵႂၢမ်းဝၢၼ် ၽူႈႁွင်ႉၵႂၢမ်း ၼၢင်းမူဝ်မူဝ်ၶမ်းဢေး ႁွင်ႉၵႂၢမ်းတႆးၶမ်းတီႈလူင်ၼၼ်ႉယူႇဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈၶွင်မၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၸႂ်လီၸႂ်ဝၢၼ် တႄႉတႄႉယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးတီႈၶႃႈယဝ်ႉ။ ၸဝ်ႈ security ႁဝ်းသေ မၼ်းပဵၼ်တႆးႁဝ်းလူၺ်ႈမႃး။ Security ပီႈၼွင်ႉ မီးတူဝ်ႁဝ်းလူၺ်ႈ။ တူဝ်ပီႈၼွင်ႉ။ ၶိုဝ်းမၼ်းႁဵတ်း ၸဝ်ႈၼွႆႉသုၸၼ်တႃ top to bottom မၼ်းၼႆႉ။ မၼ်း သဵင်ၶဝ်ၼႆႉ သဵင်ၶဝ်ႁဝ်းလူၺ်ႈမႃး။ ၸိုဝ်ႈမၼ်းဝႃႈ ၸဝ်ႈၼွႆႉသုၸၼ်တႃ မၼ်းၸၢႆး တီႈၶႃႈ။ မႃး၊ မႃး၊ မႃး။ ၸဝ်ႈၼွႆႉသုၸၼ်တႃ ႁဝ်းႁၼ်ၼႆ ၸဝ်ႈၼွႆႉသုၸၼ်တႃ မၼ်းၸၢႆး မၼ်းပဵၼ်တူဝ် မၼ်းၸဝ်ႈႁဵတ်းမႃး။ Come, Jai. Tang na, tang na. ၵႂၢမ်းၵေႃႈ လီထွမ်ႇတႄႉတႄႉ၊ ၼမ်ႉၵႄးသႂ်ဢွၼ်ႇၵေႃႈ ႁၢင်ႈလီတႄႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸၢႆးလႃႉဝိၸေႇယႃႉ လႅင်းသၢႆၽႃႉ လုၵ်ႈဝၼ်းပုတ်ႉ တေယွၼ်းၶႂၢင်ႉ ၶီႇၸၢင်ႉလူင် ရွၵ်ႇၵီႇသေ မုင်ႈယဵမ်ႈတူၺ်း တၢင်းႁၢင်ႈလီ 7 KM ၼႆႉၵွၼ်ႇၶႃႈ။ เชิญ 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 เขาทำอยู่ได้อันเดียวกัน ဢေႃႈၶႃႈ၊ ယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် လႅင်းသၢႆၽႃႉ လႄႈ ပီႈဢၢႆႈၶိူဝ်းလဵဝ် မႃးၶီႇၸၢင်ႉ ၵႃႈတီႈၼမ်ႉသၢႆး မိူင်းဢရုၼႃႇၶျႃႇၶႃႈဢေႃႈ။ လႆႈႁၼ်ၽၢင်ႁၢင်ႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶမ်းတီႈလူင်ႁဝ်းၶႃႈ ယူႇသဝ်းၵိၼ်သၢင်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼ်လႆႈၸႂ်သိူဝ်း တႄႉတႄႉၶႃႈ။ ယွင်ႈယေႃးဢဝ်ၵုင်ႇမုၼ် တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပဵၼ်တႆးဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ พี่น้องชาวไต้คำพี เอาผู้พันคำพี ต่างมีน้ำลายพันคำพี เธอหากเธอไต้คำพี ใส่ในใจ ပီႈဢၢႆႈလူင် ၸၢႆးၶိူဝ်းလဵဝ် မဵတ်းပႃတႄႉဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႃႇ၊ ထၢႆႇငဝ်းပႃၵွႆးၶႃႈ။ พี่น้องชาวไต้คำพี เอาเก้าพันคำพี ต่างมีน้ำลายพันคำพี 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 ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း လႆႈႁၼ်ယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉတႄႉ ပဵၼ်တီႈလိုဝ်ႈသဝ်းလႄႇလၢဝ်း ထႅင်ႈတီႈၼိုင်ႈ ဢၼ်လႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ တိူင်တၢဝ်း Campsite ဝႃႈၼႆသေ တီႈၼႆႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၶျေႃႉၼင်ႇၵဝ်ႇ။ မီးတီႈဢွင်ႈၼွၼ်း ႁူင်းသဝ်းဢွၼ်ႇသေ လႆႈယိၼ်းသဵင်ၼူၵ်ႉသဵင်ၼမ်ႉ သၽႃႇဝႃႉ ၸွမ်းႁူၺ်ႈၸွမ်းၼမ်ႉသေ မီးတီႈၶီႇႁိူဝ်းလႄႇလၢဝ်း ၸွမ်းၼမ်ႉၵႄးယူႇဢေႃႈ။ ၸုမ်းမၢဝ်ႇဢွၼ်ၵၼ် ထိုင်ပႆႁွတ်ႈၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈလၢႆးတၢၼ်းၸဵင် တင်းၸဝ်ႈလၢဝ်းမၢင်းၽဵင်း ဢွၼ်ႁဝ်းမႃး မႃးလီဝႆႉ မႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်းၶမ်းတီႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶမ်းတီႈႁဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ဢွၼ်တၢင်းတူဝ်သေလႄႈ တင်းၸုမ်းၶဝ် လမ်ႇၵိၼ်တီႈၶႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ႁႂ်ႈယူႇလီမီးငိုၼ်း။ ပီႈၼွင်ႉ ပၼ်ႁႅင်း တူၺ်းငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်ၼႆႉ ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈၵေႃႉ ႁႂ်ႈတူဝ်ၸႂ် ၵတ်းယဵၼ် သိူဝ်းမူၼ်ႈသေၵမ်း၊ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။